Bo subung magin khe la bede se khlaima kho thula. Ang dinde thanghi run rukhlai hinang buske. Jing khe bisli maya nangdu, bisli khasaodu. Jarni nokhorni basa bisiklai jing khe naisodu nusodu. Hambi, jini nobra de. Hai maya da nangbe, khulai besarao bate de. Om, berlaya ma. Jingbo daitham jakha, noh bhara riyaba. Bede sama de. Nanani muthai operation slangani aba rang khisa muthumi batong. Bukhun riha maima. Ai. Ningbo operation khlaigini poisa khe de rima nangya. Ani cycle khe ning ang phain lana. To. Thangkha, thangkha. Oh. Ai. Jing mai de si dongma mai ma kho. Nadi khlaima kho amai, Thaisring khe la. Go, bode Gasaindi khe la phinkha. Ang bo bisar khlaidu. Bo khe bede khlaima baohi, niya khabo Thaisring khe. Baohi sen jaya, jing bo bisar khlaima nangdu. Ang bo khe era dingya. Om. Ang situation naihi bo khe eran sang rin rikhlam se. Bo khe era ding dingya. Om, lajibo nudu thi. Ding nu dingya, rikhon khlama se. Om, ulla la sibo jat thi. Amai, nisi astai sila, Gasaindi khe ang nonphang thangriya. Nisi rikhladu thikhade ang bo noh haigari thanglama se. Nadi jadu khlaiba ning Thaisring khe, nini khlai jing khe haigarma sosibo jadu. Ang ning khe Thaisring ni khlai sen era dingsiba. Thikhabo ning ang khe maph khlainang da baola. Ang mithidu. Ang musi khusi gajai dangya thi. Baoring, ani nadi gajai dongba? Ning ang khe dini save khlaiphiyabani dini uli jama nangba. Oraha ani nadi gajai dongba? Nini gajai musi giri, niya khabo bodnam de bodnam se. Nini khlai ang society ha bodnam lai dongphiya. Ang ning khe naima mijingya. Ang mithidu, ani gajai thihi. Thikhabo ani status khe ang ibo society ha down khlaiphiya. Nukha, sophaiya kho thi. Baoringma la sophaiya kho. Sophaiya kho. Jing khe la thihaba ning laokha. Nukha, ole se thi. Jing khe thihaba laohi, jar duhaba sophaiphiya kho. Sophai naikha. Om, sophai om, naikha om. Ko. Ko, sophai naikha. O, sophaikha. Sophaikha. Sophaikha, laokha. Jing duha phaiba. Phaiba. Kera khamla. Om, dei, dei. Lama traffic raoba. Je Baoringma phaiba thiban sengna, ma sibai goba jayakha. Miyarao de olei ning, Majangsrin bupha bo olei ning, ang lem khlaihi phailapse. Duhala nadi program khlaima? Ko tas mlaolai nang, nalaibo mlaoba. Na? Party khlaiyaba laokha na? Om. Siko khe mlaoma na teen patti khe mlaoma? Teen patti mlaolai hinang. Baoringma lao le ba masainjik khe la deng labakho. Jarni status khebo baolama nangdu thi. Ang thikhade segang ning rikhon khlakhamo. Ang la thikhade Baoringma khe la gada ning rikhon na thi. Segang la belai bela. Duhala musi thiphiyakha. Ning ang khe bisar khlaima nangya. Ning ani jima lengma khe bisar khlaima nangya. Ning ole ning dukhu nangdu thikhala nabani sainlai phinyaba? Ang dukhu rima mijingyaba. Noni subung buthu khe. Ani khlaihi dini Thaisring ni amai jang Thaisring jang namjalaima nangba. Khrip thik janang. Dagra, dagra. Jaoli, Jaoli. Hoi. Ang Gasaindi jang goron ma baoba, braha dong bo duha? Ning duha bujang goron phuya, ning erani sang thang, please. Please, Jaoli. Phinsi sainlai risang. Sainlaima? Nadi sainlaima kho? Sainlaima nangbasi ade ning sainlai tharkha. Ar nadi grao dongba kho, bokhe hurt khlaimani? Ekbar sining. Please, ning ar bokhe dukhu rima dabaosi. Please, ning thang erani sing, Thaisring. Jaoli, please. Phinsi sainlai risang. Ning mithidu, bo hosh phaiba jang ning sereni grao khe singba. Baoring la bede jahi dong. Please, bokhe rest khlairi. Duha ning thang. Hoi, bede jadu? Ma jaya? Ish. Rang giriba, bede khlaima khobo. Masaindi jangbo sainlai photo tau jayakha. Hai, dathisi ibo rang rang phiyakho sel sangsai khabo. Ningla miyaha Narayan puja bo wa rang maiba thula, yawai tharkha na? Jamakha kho, jamakha nina rang riri nan problem jaba bala yakha de. Ei, ningbo, angla jaoda basta na? Ani bill maikha nang ningthane suphin nangda. Achimi, ani rang lai sin dongba de. Jadu, jadu, li thikhabo. Wi, wi. Jadu, jadu. Ai, ani bill maikha nang suphin nangda. Ang nang basta. khlaiba da. Kaban pangkha de. Rijing ji jakha rang chaba. Rakha, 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 ibu hin khlaiba. Adi sibini bu. Kaban mau bilau Masaindi dinla. Musi jaya. Nama janaikha? Actually na, amai na phone recharge laimane khlai rang saima mu, amai rang riyaba. Oh, ang nale buri basta ninthenla. Dong, paisa khisa dong. Bangma de bangya. Labu. Dini dakhnani ansarao khe belai sophuyakha. Buma bupha ni grao khe bo lahaya. Jar baobalai lai, jar ni khusi khusi. Mede khlaima kho dini dakhnani ansarao buthu khe. Khrain be belai phuyakha. Thaisring, ning Gasaindi jang goron laimane thangma? Om, goron laima thangma abai. O, ibo ansa khe era ding hijayakha. Don't worry amai, nisini khobol hamsin ham bikho, Gasaindi ni kha nisin lai moriya. Thaisring, ning nadi grao khe thima baoba? Nadi khe ning thinang amai. Bo ning ang jang goron ma mijingya thi. Bo ang jang goron du thikhade, jini sokol society ni sgang ha, nisini man soman mukhang gisim jama se. Gamang thao sina, abai, amai, nisila bo khe yahon sgang baoya hining, khrip relation samthar kha thi. Thaisring! Amai, please, khisa baosang Gasaindi ni condition khe. Hai, Baoringma, ang la nadi grao khe khnakha. Ning la bo khe noha deng baokho. Malai khere bo thilaidu nisin non grao khe. Hai, nadi sinangkho. Jini nokhor ni grao khe. Ili thikhala bajiya baigo bala sisa dugo. Gasaindi? Thang ning erani sing Thaisring. Leave me alone. Ibo grao jap phiya. Jing de thiya sin lugu se. Lugu, lugu khe nalaibo help khlaiba se. Ning ang laiyaba masainjik jang lugu khama baodukho. Bo masainjik gunda rao jang hamya khusi dang joyaba. Gasaindi? Please, Thaisring. Ning nini family ni grao khe bao khisa. Bunsini man soman ni grao thai dong. Bunsi ning mithidu. Ibo ghotona ha bunsini basa help khlai phiya thihi. Thikhabo ibo society hala, ibo grao buthu khe singnang niya da Thaisring. Gasaindi, ang dong da. Thang Thaisring ning erani sing, ning musibo tharmaiya. Dini nisang ning jang ani musibo girikha. That's unfair, Gasaindi. Nadi decision laba bo ani family se laba. Ang nije bo decision ni against. Gasaindi, Gasaindi. Thang ning erani sing, please. Go from here. Just look at me. Ani muthai ha nai. You really don't care. Phinsilai ani muthai ha nai. Uli thikhade, ang ning jang arbo sainlaiyakha. Dei thi, dei thi, ang mithidu. Ning thiphiya thihi, lugu de, saosi jang saosi ni problem ha help khlaimani khlaihi se lugu de khalaire. Thiya se juru laimani. Why, Thaisring? Why is this happening only with me? Ansa ni sing, mathi jik sebheba. Duhabo ang ili jakhabo. Why this happen only with me, Thaisring? Why? Why, Thaisring, why? Gasaindi, please dagra. Oi, Sugao, khnasang. Ningla Lokhi Narayan ni puja khlaibai re. Kha control khlaiyabani ning thabis ribaidu. Ui, hin grao thi do. Ala thabis le riya de, madai sin bao re. Ning gin bu mujang thokari mission aphure. Ha. Hai na jalabo bo jinakna re na, kha khamprang phiya. Horabo thuba mudri thangya. Khali bukhe sining baohi dongba. Ele khomere len jare, bubo len jadu. Hai ning mithidu na? Mithidu de. Jing daobailaiba ha, goronba ha, sainlaiyaba bren khe hamsining wainsudu. Bujang sainlaiyaba, buni sainlai, buni muthai, buni bugung,